Partidu Os Verdes Timor apoiu kandidatu Prezidente Repúblika ho númeru sorteiu neen, Francisco Guterres Lú-Olo, iha eleisaun prezidensiál tinan 2022 to'o 2027. Koordenadór Partidu Os Verdes Timor, Saturnino Soares Barreto hateten, loron 19 fulan Marsu tinan 2022, Os Verdes labele halai sees husi Fretilin hodi fó forsa ba kandidatu Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo. Labele halai sees husi númeru 6, iha 19 de Marsu agora. Maluk sira. Os Verdes tanba saida mai hamutuk ho Fretilin hodi fó forsa, hodi fó kbiit ba ita-nia kandidatura, rekandidatu, ita-nia kamarada Francisco Doutór Lú-Olo, fila fali ba ita-nia klaran períodu 2022, 2027, maluk sira. Partidu Os Verdes fó hanoin ba eleitór sira iha suku Lahane Orientál no Bemori, ho totál aldeia hamutuk 13, atu vota ba Francisco Guterres Lú-Olo hodi manán eleisaun prezidensiál tinan ne'e. Partidu Os Verdes Timor konsidera Francisco Guterres Lú-Olo mak prezidente ida ne'ebé firme no la halis ba loos no ba karuk. Kamarada Lú-Olo, tanba saida Os Verdes ba fó apoiu? Lú-Olo líder, prezidente ida ne'ebé ke firmeza iha nia prinsípiu. La halis ba karuk, la halis ba loos. Kuandu ita-nia prezidente Lú-Olo mak la firme, oras ne'e mós ita la moris hakmatek iha momentu ida hanesan ne'e. Maluk sira, atu ko'alia loos hanesan ne'e. Fretilin ba viabiliza governu, hakarak asegura governu nia mandatu tenke to'o tinan lima. Labele monu iha dalan klaran. Tanba ne'e mak ha'u-nia liafuan hanesan ne'e, labele mosu governu bongkar pasang. Bongkar pasang ne'e la'ós tempu ona. Se bongkar pasang beibeik, ita sira bele sai funa tuan ne'ebé, maluk sira. Reportajen Cidália Sombai, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.